साड़ी। हाँ भैया, कई दिखा दूँ? साड़ी दिखा दो भैया, म्हारे अच्छी। अच्छा भैया, साड़ी, तो बैठो, अभी दिखाऊं। हाँ भैया। सुनो भैया, अभी रक्षाबंधन पे नयो माल आयो है और एक से एक साड़ी है या, तम तो बताओ कसी दिखा दूं? अरे भैया, दिखा दो तम तो अच्छी से अच्छी। तो ठीक है भैया, ये देखो साड़ी आप। अरे भैया यार, थोड़ीक और अच्छी दिखाओ। अरे भैया, ये देखो जन्नत की साड़ी। हाँ। ये हीरा की एक से एक साड़ी, अभी आयो नयो माल रक्षाबंधन को। या देखो। भैया, मैं ऐसी कह रियो थो कि या अभी नई साड़ी चली है नी, नया पैटर्न में, वही वाली दिखाओ यार। अच्छा, वही? हाँ। अभी लो निकाल के। हाँ, लेके आओ। ये लो भैया, ये उत्सव की है, एक नंबर, ब्रांडेड। ये देखो। अरे सेठ जी, तमने म्हाकन कम से कम 50 साड़ी पटक दी, पर म्हारे अभी तक एक भी समझ में नहीं आई यार। थोड़ी अच्छी दिखाओ यार, चमक धमक की। अच्छा। अरे भैया, हमने तमारे दुकान की सारी साड़ी दिखा दी यार, पण सुनो, और साड़ी है चमक धमक वाली, वही और दिखा दां। ये बड़ी अच्छी बात कही है। पण सुनो, या थोड़ी महंगी है। महंगी है? अरे भैया, तम पैसा की टेंशन मत लो यार, पैसा ऐसा तो है म्हारा कने। तम साड़ी दिखाओ, म्हारे साड़ी पसंद आनी चाहिए, बताओ। हाँ भैया, ये देखो, ये सभी कलर में। अरे जितेंद्र, देख तो सही, ये ने सारी दुकान की साड़ी फिलवा दी यार। अरे पर तू देख तो सही, कितनी महंगी महंगी साड़ी छांट रहे हो। म्हारे तो असो लगे आज को काम होगो अपनो। हाँ भैया, तमारी दुकान में साड़ी तो एक से बढ़ के एक है यार, म्हारे तो सगली पसंद आ री, पर फिर भी मैंने 15-20 पसंद कर लिए। अरे वाह यार भैया, 15-20 साड़ी पसंद आ गई, तो बना दां बिल? अरे भैया, अभी बिल थोड़ी बनानो है। अबे साले। क्यों भैया? अरे भैया, मैं साड़ी लेबे थोड़ी आयो थो, मैं तो यहाँ बैंक में आयो थो लाडली बहना योजना का पैसा हड़वाबे। पर वो भैया कई है नी, वहाँ हो गयो थो लंच बैंक को, तो म्हारो टाइम पास नी हो रो थो, जैसे तमारी दुकान पर टाइम पास करबे आयो मैं। अरे म्हारो मुंडो कई देखे, अपनी दुकान की ने सारी महंगी महंगी साड़ी फिलवा ली और एक भी साड़ी नी ली ने। अरे दे मैं। अरे आज तो थारे इतनो मारांगा कि तू कहीं की दूसरी दुकान पे जाने लायक नी रहेगो। आयो रे माँ।